Jupaxa provincia Omasuyus uksankiriwa, mayni pani jilampi purt'aniwätana, ukhamaxa jilata Daniel, arunt'asiñäni, jallalla hermano, kamisaki, muy buenas tardes. Walikiwa hermano Isaac, buenas tardes, ukhamarakiw arunt'awa taqpacha 20 provincias del departamento de La Paz. Kunamati munisa karpast'anipxta aka jilanakampixa, mä congreso de adultos mayores, uka apasina aka Central Obrera Departamental, ¿no? Entonces, ukanwa hermanos, aka p'iqichatanawa Benjamín Ajata, adultos mayores, ¿no? Ukata, satawa ukaxa, Adem Paz satawa, ¿no? Janiw uka personería jurídica nikatanas, ¿no? Entonces, ukanpi congreso apañan, sasa sapxatan, ¿no? Entonces, jilanaka adultos mayores de 20 provincias, ukhamarakiw, digamos, mistxapxatana, ¿no? Aka 14 distrito del Alto, ¿no? Ukanakamp, ¿no? Entonces, en onda orgánico panaka apnaqapxatana aka adultos mayores, ¿no? Entonces, ukanwa jilanaka jisqapxi adultos mayores nakaxa, jani aka wal apnaqatäkiti, entonces, yaqha congreso apaspan sapxiw, ¿no? Uka rasunan nanakar utt'ayapxitu como comité ad hoc. Nayaw p'iqinkta, digamos, Daniel Rojas, como presidente, ¿no? Juparakiwa como vicepresidente, jupaste secretario de justicia, ¿no? Ukanakaw anchit purt'anipxta, ¿no? Entonces, nanakaxa, upanakar presenta, ¿no? Janiw diferentes provinciatapxta, ¿no? Suxtanipxta, ¿no? Entonces, mayni viaje o mayni ña purt'aniniwa, mä kullakaxa, entonces, uka presidente juta, entonces, aka congresoxa, akat kimsa phaxsiru apasin, ¿no? Ukaxa, nanakay kunjama, vasiy kamsxin, ¿no? O asociacionakit apnaqasiskani, jan ukaxa, kunjamarus tukuwayapxa aka adultos mayores, ¿no? Entonces, naya hermanos jallalltwa, aka radioro, ukhamaraki, uk yat'iri jutapxt, ¿no? Yaqha puntunaka utjarakiw, ¿no? Entonces, kurunakanxa candidatonaka sarnaqaskarak, ¿no? Aka departamental, ¿no? Gobernacionatak, ¿no? Entonces, ukaxa, lurasirakiniw, digamos, aka qharüru, ¿no? Foro debate, ¿no? Kuna propuestanakas utji adultos mayornakataki, kuna propuestas jupa jilanakaw qhanañcht'awayna ukanak, ¿no? Entonces, ukanaka qharüruxa uñjapxä, ukat jawst'asipkt, ¿no? Aka 20 provincias, ist'ir jutañanakapaw, ¿no? Kuna propuesta sapaqat gobernadoraxa churani. Waljanïchixay mä 17, 18, ukhanïchixay, ¿no? Entonces, jupanakaw propuesta churañapaxa, nanakaxa, digamos, nanakaxa ex dirigentïxapxtxay, ¿no? Chay nanaka kawkharus sarapxän, ¿no? Entonces, janiy federacionas amtaskit nanakat awkinakat, ¿no? Entonces, taqi ukanakawa, aka provincianakanxa, pä tun provincianxa, organizasañanakapaw, ¿no? Sum, kunjamatixa, gobernantenakax ofreciwaychixay, ¿no ve? Nanakaxa bonurux irxatapxämaw, schixay, ¿no ve? Ya, jichhax janiy kunas irxatas kunas utjkitix, ¿no? Awkinakatakix, ¿no? Kumay, hermano Isaac yattaw, ¿no? Provincianakan kunjamsa sufrisipki awkinakax, ¿no? Uk qhanañch'iri jutapxta nanakax aka hermanonakamp, ¿no? Jupanaka presentasirakini kawkha provinciatas uk. Na ukchaki sist'awayrista, jilatanak, qharüruxa purt'aniñanakama uka foro debatero. Jist'añasaw sapaqat candidatorux, ¿no? Kunanaks lurapxän jupanakax adultos mayortaki. Kunjamaskisa salud, educación, ukanakax jiwasatak, ¿no? Awkinakatak. Awkirjamat yäqaskistu, janich awkirjam yäqaskistu comunidadnakan, ¿no? Uka yat'iri jutapxta hermano Isaac, ¿no? Waliki, yaqha jilarurak, a ver, jilata, mä aski jayp'upana, jumaraki qhat'awayama, ankuxa kuna arst'añach wakisiraki, adelante, hermano. Yuspagara, hermano, jallallt'äwisma hermano Isaac, ukhamarakiwa aka radiorusa agradecip nanakaxa. Aka tardin jutawayptwa anunst'iri, primero kamisatixa hermano Rojas, Daniel Rojas, jupa saskänxa, naya presentasiwin munaraktwa, naya satätwa Alejandro Honorio Aruiza, de provincia Pacajes, municipio Santiago de Callapa. Bien, pasiri 12 de febrerowa congreso apayañ munapxän. Entonces, jani quórum utjkänti, uka rasunanwa comisión de ad hoc nanakar numt'awayapxitu, uka rasunan en calidad de vicepresidentjam naya anchhichha taskta awist'iri. Nanaka invit'attwa 20 provincias pacharu, taqpachaniru. Utapan adultos mayores, tanto hermanos y hermanas. Ya, inclusive los municipiotsa, u cantonats, kawki taqpach purt'anipana, apasiniw congresoxa 29 y 30 de mayo. Ukan apasini multifuncional jall uksan. Nanaka uksaru solicitasipta, taqikunas ukan taqpachani, ukanxa kuna proyectonaksa, sapa mayniw congresonxa apasinxa, resolución apst'awayxapxan. Jall ukhamaru nanaka ukar tijt'uyxapxarakix, ukatakiw nanaka past'ayamtaka radiorux. Mayaw utjarakiwa, qharüru 9 de la mañanawa, UPEA, Universidad de UPEA, ukana, foro debate taqpach candidato gobernacionnakaw participt'an. Uka nanaka ist'añ munapxarakti y proyecto sapapxarakiwa, a ver, kunsa amtixa adultos mayores. Yaqhipan sinti armatawa, tanto transporte urbano, transporte departamental, transporte provincial, janiw awkinakar taykanakar aski valor churxapxiti. Entonces, pero sin embargo, utjarakiw leyes, decretos, ukanakax utjarakiwa, jall ukhamarak cumplisis pasawsis, gobierno tuqutsa armasxapxakiw, janiw ancha valor churxapxiti, salud, educación, jani inclusive utjit hospital, adultos mayor atiendeñapataki. Entonces, jall ukaw nanakaxa mayt'asiwipxa, y uk qharürux sapxaraki, a ver, kawkir candidatoy amtasirakchini, awkinakat, taykanakat. A nivel nacional, sisnaw todavía sa, porque janiw La Pazakitix, sino que todo Bolivia, jall ukham sañäni. Uk saray ujitawiptxa, hermano Isaac, jallallt'awipxsma, hermano. Waliki, waliki, jilata Alejandro, yaqha jilaruraki, jilata, jallalla kamisaki, muy buenas tardes, jumankarakiw, adelante, hermano. Y bueno, hermano, Dios aski churata, mi hermano Isaac. Jumarus ukhamaraki, jilata. Nanakaxa purt'aniptwa anchita urasanxa, a nombre del departamento La Paz, ya, de adultos mayores. Jall ukhama, porque nanakaxa, primerox mä juk'a t'aqxtatapi sarnaqapxayätxa, akarus purt'anippachaw jila, jumax yatpachätaw jila. Mayni maynipi nayätwa, kunätwa purt'anipxi, janiw nanakax uk munapkti, akaxa congresoxa janiw uk munkiti, jall ukatwa mä quórums utjkänti, jall ukatwa nanakaruxa uñañcht'awapxitu, ya, los 20 provincias, hermano, ya, jall ukatwa nanakaxa mayacht'añatakïptwa. Porque nanakaxa adultos mayores jilïrïxaptwa. Nanakaxa mä ejemploñaxaw sullkari aka Tupac Katari, Bartolina, ukanakatakis jilata. Jall ukatwa nanakaxa sartasisipta, anchit urasana, janiw nanak pata pata khitis nayätwa dirigentexa, kuna sasaka sarnaqapxatänwa a nombre de 20 provincias. Esta es mentira, hermanos. Nanakaw aka autoridadaptxa y nanakarakiw mayacht'awapxäxa. Uka mayasti jilata, arst'awañ munaraktwa, nanakaxa aka gobierno tuqutxa wali engañt'atakiw jikxatasiptxa. Kunata, aka bono dignidad, sänwa 500, 2000 aru churapxäma, jall ukampi, nanakaw más que todo votawaptxa, aka adultos mayores jilapta nanakaxa aka Bolivia pachanxa, jall ukat jichhürunxa, uka incrementos, janiw incrementowxiti, mä bono, ukak churawapxitux, hermanos, ukax bonokïchixay, janiw incrementowkiti, ukax qhanäpana, jall ukatwa nanakaxa uk mayacht'asipxäxa, sartasipxäw jilanaka. Janiw nanakax dejasipkäti, janirakiw nanakax ukhamaruk suyt'asipkäti, nanakax organist'atäptwa los 20 provincias y 14 distritos del Alto, hermanos, nanakaw luchawapxäxa, y phuqhasipñapawa kuntï gobiernoxa sawayki jall uk, janiw nanakat puedipkituti burlasiñ gobierno adultos mayorat jilanaka. Ukawa nan aruxäxa, gracias, hermanito. Waliki, waliki. Jilanaka ukhama purt'anipxi, jilata Daniel, tukt'ayañatak, a ver, kunampi yapxat'añasa wakisin. Waliki, hermano Isaac, jallallt'apxsma jumar, ¿no? Kam katuqt'apxista aka Radio San Gabriel, uksa tuqin. Ukhamaraki jilanakarusa, qharüru purt'anipxaspa aka 20 provincias, ¿no? Kuntixa aka propuestanaka churkanixa aka gobernadores aka departamento de La Paz, ¿no? Entonces, uka ist'irix puriñanakamaw jilata, ¿no? Ukaru plantet'aniñanakamaw kuna necesidadnakas utji, ¿no? Jiwasan waljaw necesidadnaka awkinakanx, ¿no? Entonces, nayancha chatunxa, uk sawayirista, kuna hermano jilatanakaxa, qhananchawayxiwa, kunapachas congreso apasini. Entonces, ukax ch'amarakiw thaqt'añax, localanakas, kawkharus apasispa ukanak, ¿no? Entonces, aka taqpacha 20 provincias pacha unificapxä, ¿no? Janiw ukham t'aqa t'aqa jilatanakas sarnaqaspat, ¿no? Jan yaqatakïxapxti jichhürunxa, awkinakax, ¿no? Entonces, naxa 20 provincias paraw jallallt'anipxsma, ukhamaraki unidad apxaruñaw akax, ¿no? Aka awkinakax, ¿no? Janiw utjañapäkiti discriminación, jiwaskamax uñch'ukisiñäkit, ¿no? Entonces, taqi provincianakana organizt'asipxam, ¿no? Porque kunaruy congresox amtawaychini, asociacionächini, kunächini, ¿no? Sutix, ¿no? Entonces, jupanakaw amtawayapxani, comisionaw ukanxa utt'ayasini, ¿no? Ukanakan jupanakaxa amtawayapxani, kuna necesidads utjiwa. A veces aka transportempi wali awsataw nanakax sarnaqapxti jilïrinakax, ¿no? Janipi jumanaka kawkis carnetimax siw, ¿no? Kunampis, a ver, kuna kawkhan mistsu uka resoluciona, ya kuna janiw rebajasiñ munapkitix, igualay nanakax pagasipxti anchitkamax, ¿no? Ukat jay ukanakpi aka congreson tratawayapxäxa a nivel 20 provincias, ¿no? Ukhamaraki aka Bolívar, a ver, nanaka, a ver, avionas jalaqti, ¿no? Nanaka adulto mayorjamas sarnaqapxti avionas sanixay, ¿no? Q'aritunakakiy sarnaqasay ukanx, políticonakakiy ukanakam chikas avionas sarnaqapxix, ¿no? Kunjämati jichhürunxa pasaskixa ukanakxa. Janiy yattantix, kunjämati pasi akanakax accidentenakasa, kunjämsa aka gobiernosa apnaqaski, ukanaks, claro, invitatanay, ¿no? Aka gobernantenakax, ukhamarak departamentalnakasa, invitatani, kunanaka propuestanaka, kawkïri sum propuesta churchini, ukaruy nanakax voto churapxäx, ¿no? Janiy ukhamak jichhürunxa apnaqayasnat jilanak, ¿no? Nayaw sum lura, nayaw sum lura, nayaw akham comprometesipxipi, ¿no? Eleccionkamax, ñakti elegirtanxa, ya, janiy ukäkxitix, ¿no? Kunjämatix elegiyapxta aka presidente, vicepresidenteruxa, pero janiy ukäkxitix, ¿no? Jichhürun discriminación jikxatasipxta. Jilata Isaac, ukhamarakiw Radio San Gabriel, jallallt'apxsmawa aka irpnaqapxapxta, irptasipkak nayrar, ¿no? Porque aymaranakaxa, ukaruxay sarantañasachix, ¿no? Aymara, quechuanaka utjaraki, aka provincia Bautista Saavedra, ukhamaraki provincia Muñecas, ¿no? Taqi ukanakaw jawst'aytapxta, janiw akan discriminación utjkit, ¿no? Mä unidad churañäni, mä unidad sartañäni, jiwasaxa lurawayxtan autoridadnakxa, Federación Tupac Katarinsa, provincialanakansa, Confederación Unikansa, ¿no? Uka jay ukanakaw anchita p'iqist'asipkti jilata Isaac, ¿no? Yuspagarätawa, hermano Isaac, ¿no? Waliki, waliki. Jilata Alejandro, tukt'ayañatak, a ver, qhipa arunak. Bueno, hermano Isaac, chiqasa, a ver, niya jutaskiwa elección subnacional sistan. Pero, hermano, llakisiñjamaw jiwasa aka markasan. Provincianakansa, aka Choqueago markansa, o taqpach departamentonakansa, wali llakisiñjamaw. Khitis sarxakiwa. Mä jisk'a markan, a ver, suxtani, paqallquni, tunka candidato, ukhamakïxiw, janiw askïxit ukanakax, hermano. Entonces, nax sut'awiriswa, hermanonakaruxa, mäk'ita amuyt'apxpan ukanakxa, jan ukham utjkpant. Ukampixa q'al dividitöstana, ni provecho utjkita, ni progresos utjkarakanit. Ukampiw jallallt'awirista. Waliki, hermano. Waliki, waliki. Nada más, hermano. Waliki. Jallalla. Waliki, jallalla, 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 hermano. Ukhamawa yaqha kullakax aka taypinkiti. Ya, a ver, kullakar ukhamax aru churarakiñäni, niw inakix jutkarakispat. A ver, kullaka, arst'asiwarakim, a ver, ña tukt'aytan, ya pachaxa ukhaksi ukhamax, a ver, jumankiw kullaka kunampi jaqhat'añachi aka tercera edad, adultos tuqita, kullaka, muy buenas tardes, jumankiw jaqhat'awayañäni mä qawqha arunaka. Walikiwa. Jilata Isaac, ukhamarak arunt'asiñ munta, naya aka 20 provinciaru. Muy buenas tardes, hermanos de adultos mayores, como awkinaka, taykanaka. Ukhamarakiwa, nanakas utt'ayataptwa como comité ad hoc. Mä congreso apasiñapatan, pero ni askinak utjawaykit, ukat nanaka janiwa askikit sasin nanakaru chhijllt'ataw nanaka uñjasiwapta, entonces, aka 90 día, kimsa phaxsi sasina. Ukatakiwa nanakaxa convoct'apxaxa aka 20 provinciaru, entonces taqinaka utjarakiwa, niya presidente comité ad hoc. Entonces, ukatjamaw nanakaxa, aka, kunatixa anchita fin del mayo, uka. Jall ukhaniwa hermano Isaac, entonces convoct'atani mä congreso apasini orgánicamente, janiwa akax ni políticokisa ni kunakis, orgánicamente. Kunax askix, askin jani askiku janirakiw sasa jall ukatjama nanakax chhijllt'at uñjasipta, entonces jupanakax niya wakt'ayasipxatawa. Tiyunaka, tiyanaka de adultos mayores de las 20 provincias. Ukataki chhijllt'asxañäni mä ejecutivo orgánicamente. Khititix kunkanchaykani, uka kawkïris askichin uka apxarsuwaxañäni. Mä chiqanakjaniwa nayranakax kunjamäkatänti ukar puriwayxañäniti. Taqikunas ichha tiempoxa jani askixit kunas ukhamäktasawapxta, mä jawillt'atäpxtawa para 31, 30 de mayo. ¿Kunankis, hermano? Ah, qharüru uka foro debatet invit'awaraki jawillt'awayä, kunataka 20 provinciaru. Aka OPEA uksankarakini apasini, entonces 9, 9:30 sasa convoct'ata, entonces ukaru sarañäni, kunatix jupanakax, a ver, kunanaks propuestanak gobernadoranakax apkaychaniya, waljaniw sarxarusip kunkanchayasipki. Waljaniya niya 17 ukhama, 17ni, jall ukhama ukat ukanakawa kawkïritakachi propuestapax, walinakachi, jan walinakachi utjarakini jiwasatak, a ver, kunanaks yanapt'istani. Kunanakas jiwasatak utjani, adultos mayoresanakatak jiwasax jiskt'awañäniwa. Ukat ukaru después utjarakini, jumanakax jawillt'atäpxtawa. Qhan chiqap apxarasiñataki de las 20 provincias adultos mayores purt'anipxama. Entonces aka OPEA uksaru, 9 de la mañana. Walik, gracias, hermano Isaac, walik, mä cobertura churista, jallallt'atäpxtawa, jilata Daniel,